Ay, agyo ta ibabaga, madam. Oticia, amay ngaran yo. Anton anggapo? Antoy pakanengneng mo siak? Anggapoy kuarta? Ay, ibaga yo labat la no anggapoy ibayar yo, no say labir ki la labir. Bali-bali iraran. Ano, dira? Ay, wala ibaga. Ay, no kuarta, anggapoy kuartak. Kukunin na wala ni ibaga. Wala ak ad dibonok kin, eh, anggapoy isulong ko. Ha? Problema ni tan? Hindi pa, suplado kayo mo. Paano sarag ton? Ayan, taklatan. Kung kerew ka isaliw mo. Eh, nayari kayo, antayo la. Ay, anggapoy kuartak. Gila, matalaga yan kerew. Sige la. Ay, anggapo, anggano labos mo dia? Anggapo. Anggapo, man-order kayo. Ayan, manenengneng ak labat. Woo! Sige la, natan mo labat. Ay, anggapo lanti, anggapo makuli. Eh, lowbat la yung cellphone ko, ay. Langkoy charger ta, idan yo ak. Ay, andi la. Uutak ang maalama. Siya la. Yagi. Ang tulaya. Kuanto may cellphone ko, Joy? Diya labay karga, eh. Hoy, akin tan? Babaysen labat. Hindi. Pag siya sumbayos, kaya pabayos. Gila ton. Medyo gaganggan, ah. The next day. Oticia Infante. Oticia Infante. Nina? Tao po. Oticia Infante. Ken? Tao po. Nainom mo tayo ito. Oticia Infante. Oticia Infante. Oticia Infante. Ito man, sir? Ay, sir, dia may abung da nen ken nen Oticia Infante. Oh, dia, ito man, ah. Delivery, sir, delivery. Magano, sir, ta tawagen ko ira. Nay, pwede delivery ko, no? Si Mabel may order ka, oh. Ay, good morning, madam. Nia may parcel yo ini, one five labat, madam, one five. Anto? One five? Agay ratan, mablima. Eh, taya balos order yo, madam. Ayan de, angkutan gawa, mamabli tan. Tuta, madam, ni akangaran ed sikayo ni Oticia Infante. San ibagay nagyo gawa? Ay, paano na gawan pasnok? Mabli tan? Angkutan gawa. Ta ngaran yo ya, eh. Ah, siak tan, ngaran ko tan. Oh, sikayo ya, sikayo ya. O di bayaran yo. Bayaran? Ta mabli? Ay, ibaga yo labat la no anggapoy ibayar yo, nen say labir ki la labir. Anton anggapo? Antoy pakanengneng mo siak? Anggapoy kuarta? Andanan ta bayaran ko? Eh, bayaran yo lan lamang manaya. Dadakel ni lalabir-labir yo. Nia. Mambayar ki lamang manaya, amin. Dadakel ibabaga-baga yo. Mahirap talagan katalusan sa kukulaw. Anto? Sa pakulaw? Sikayo, oh. Siya panakulaw dia, ah.